Пичи Пурга черкогуртысь Егор Маштаков Тюрагай нимо ульчаын улэ. Оло, соин но тюрагай кадь кырӟаны быгатэ. Пургалась пичи кизилилы бадӟым шуд усиз. Элькун тӧролэсь Александр Бречаловлэсь солы арган сётӥзы. Кузьым сётӥськомы. Шудо но буро мед луод, зэмос артист мед луод. Вот праздник ортчиз первый. Егор ньыль аресказ кырӟаны кутскиз. «Шудон корка» передачаын «Пичи шоу» вожвылъяськонэ пыриськемез бере эшшо но мылкыдыз лыктӥз. Пургалась крезьгурчи Сергей Соснов солы юри кырӟанъёс гожтӥз. Соосын табере Егор бадӟым сцена вылэ зэмос кизилиосын ӵош потэ. Егор вордӥськем дырысеныз арган куараез яратэ, шуэ анаез. Пичи дырысеныз ик арганэз кысканы дышем ни. Нырысетӥ дышетӥсез — песятаез. Со ик эскериз дуно кузьымзэс. Мон не знаю, внукелэсь больше шумпотӥ дыр ачим но. Ваньмы, ваньмы. Ваньмы шумпотӥм таӵе дуно кузьым кузьмамзылы. Туж бадӟым тау ваньмызлы. Таре дедатыныд вужез гармошка луоз, шуэ, вылез, пе, мынам. Гармошка милям вал мылкыдмы басьтыны. Сэре дунъёсты, конечно, космический. Сэре тӥни милям кузьмаз, Тубылов татын вань, Николай Матвеевич. Со милемлы кузьмаз аслэсьтыз вужгес гармошказэ, сое со тӥни кыска вал ни кыштыр. Мар ке но пӧрмытэ, таре выль гармошкаенымы ваньмыз пӧрмоз ни, наверно. Нунокзылэн быгатэмезлы тужгес но песяйёсыз шумпото. Егорлэсь одӥг концертсэ но уг кельто. Шудо хлопоты мед луоз, шуиськомы ми. Шумпотон мед луоз, шудо. Вот ми шудоесь, сыӵе пимы вань, со ваньмы данъяськиськомы. Пияшлэн лёль малпанэз быдэсмиз «Мынам Удмуртие» телеканалысь «Шудон корка» передачалэн ӵектэменыз. Туж шумпотӥськом, ми но быгатӥськомы нылпиосты шумпоттыны шуыса, кинлы ке но сыӵе шумпотон, бадӟым шумпотон вайыны. Азьланяз но со мед юрттысал та пияшлы, азьлань мыныны, бадӟым сцена вылэ но потыны. Пияшлэн табере мукет лёль малпанэз кылдӥз: Александр Ашихминэн выль арганэныз ӵошен сцена вылэ потыны но куаж-куаж шудыны. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.